En Wiehnachtsmärken. An Hilligavend, laat an Namiddag, weer ok de Wiehnachtsmann mit sien suer Stück Arbeit torecht. All Paketen harr he tostellt, un nu wull he sik graad mal so'n beten verpusten. He harr sien langen roden Mantel uttrocken un wull jüst sien leddern Steveln uttrecken, as de Klöterkassen bi em pingel. So'n Mess aver ok, wull he graad quaken, dor weer em bewusst: Egens heff ik jo nu Fieravend. Or gifft dat womööglich doch noch wat för mi to doon? Sien Hölpsmann Rupert, de Hoochdüütschen nöömt em Knecht Ruprecht, weer an't anner Enn von'n Fernspreker un vermell heel opreegt, dat ünnen op de Eer in en lütt oostholsteensch Dörp en 5 Johr ole Deern blots noch an't Wenen un Snuckern weer. Wi hebbt se bi't Bescheren woll glatt vergeten. Dat köönt wi doch to't Christfest nich so laten. De Wiehnachtsmann brummel wat in sien langen witten Boort. Dat höör sik an as: Doch noch keen Fieravend. Aver denn tröck he sien langschächtigen Leddersteveln wedder an, lang na den groten Linnensack, wo noch jümmers vele kostbare Wiehnachtsgaven binnen weren, un möök sik op'n Weg na de Eer, daal to de lütt wenen Deern in dat oostholsteensch Dörp. Överall, wo he vörbikeem, weer dat friedlich still. Dörch de Finsterschieven kunn een de brennen Karsen an de Wiehnachtsbööm sehn. De Lüüd packen ehr Geschenken ut. Wiehnachtliche Musik weer ut männig een Wahnstuuv to hören. Man sünst överall liedsame Roh op de Straat, so to seggen as utstorven. As de Wiehnachtsmann bi de lütt Annegret in de Stuuv keem, wüss he ok glieks, woso man se vergeten harr. In den Kortenkasten von sien himmlisch Kontor weer keen Wunschzeddel von Annegret binnen west. Nee, dat kunn dat ok nich, snucker de lütt Deern. Ik heff jo ok gor keen Wunschzeddel utfüllt un al gor nich afschickt. Mien Öllern, Oma un Opa, as ok mien Kinnergoornsche hebbt to mi seggt, een sall in't Leven heel bescheden sien un nich jümmers blots grote Wünschen hebben. Denn sall dat Glück von ganz alleen kamen. Man nu, ween Annegret, nu sitt ik hier ahn jichtenswat. Keen beten Glück is bi mi ankamen. De Groten hebbt mi all tosamen düchtig anflunkert. Minschen, de sik wat wünscht hebbt, sünd nu an't Utpacken un ehr Geschenken hüüpt sik ünner'n Dannboom. Un wat is mit mi? Ik bün bannig trurig. Dor strakel de Wiehnachtsmann eerst sien langen Boort un denn över dat flasskoppsche Hoor von de lütt wenen Deern. Denn schenk he ehr en gülden Ring un sä to Annegret: Wenn du den Ring opsettst, mien Deern, denn geiht di dat veel beter as all de annern Minschen mit de velen Gaven. Düsse Ring hett geheemnisvulle Knööv. Wokeen em driggt, hett sien Leven lang dat gröttste Geschenk, wat dat op de Welt geven deit. He hett Tofredenheit. Un jüst so is dat kamen. De Tranen von Annegret sünd op'n Stutz dröög worrn. De Lütt hett blots noch över't ganz Gesicht strahlt. Se wüss nu, se harr to Wiehnachten dat beste Geschenk kregen, wat dat op düsse Eer geev. Se weer glücklich un rundrum tofreden. As Annegret al meist 90 Johr oolt worrn weer un de Grootfamilie an Hilligavend tosamen üm den Dannboom seet, hett ehr Grootdeern Saskia se fraagt: Omi, nu segg mi doch blots mal, wo maakst du dat egens, wat du jümmer so rundrum tofreden büst? Ik bewunner dat bannig. Dor anter de Oma mit deepgrünnig Smuustern: Dat liggt an Wiehnachten un sünnerlich an den Wiehnachtsmann. De bringt faken de schöönsten Geschenken, ahn dat een sik wat wünscht hett. As ik noch en lütt Deern weer, heff ik von'n Wiehnachtsmann wat bannig Kostbares to Wiehnachten schenkt kregen: de Gaav, tofreden to sien. Wenn een dat nich kann, hölpt ok all groten Gaven nix.